Mii leat oidnon dáppe dieđus Sámi allaskuvllas min ohcciid logu. Ja oktiibuot sáhttá lohkat ahte mii sáhttit leat oalle duhtavaččat dainna loguin, mii lea. Dat lea badjel 100 mat lea válljen vuosttaš vuoruheapmin deike. Ja dat dieđus iešalddis lea buorre, muhto dan maid mii vuos eat dieđe, dat lea ahte man ollu dat de lea dohkálaččat álgit. Mii oaidnit ahte vuođđoskuvlaoahpaheaddji ohppui, dat lea mis neahttaoahpahus, dasa lea boahtán ohcamat, dat lea ovcci mat lea válljen dan vuosttaš prioritehtan, vuosttaš vuoruheapmin, dat lea dan ohppui 1–7. Ja de lea válljen fas dan 5–10, dasa lea válljen viđas vuosttaš vuoruheapmin. Ja de oaidnit maiddái mii lea dieđus hui illudahtti go dat leamašan olu sáhka dan birra, ahte mis lea guhtta ohcci dan journalistabachelorii, mii maid lea hui buorre, nu ahte mii sáhttit dan juo joatkit de viidáseappot dieinna oahpuin. Dasto oaidnit ahte sámegiel masterii lea stuorra beroštupmi, ja dasa lea ollu eambbo ohccit go mii leimmet vuordán, dasa lea 14 ohcci, ja mat lea válljen dan vuosttaš vuoruheapmin. Ja dat stuorámus lohku mii mis lea, dat lea álgokursa sámegielas. Ja das lea váile 50 ohcci. Ja dat čájeha ahte dál lea boahtán dan muddui sámi servodat, ahte olbmuin duođai lea beroštupmi oahppat sámegiela. Ja dat bohtet deike. Ja mii oaidnit dál ahte sihke dan vuosttaš ja nuppi vuoruheapmi lea hirbmat badjin diet lohku. Ja dasto lea dan duodjemasterii lea maiddái dievva ohccit, dan sáhtášsajit mat mis leat, dat lea guhtta ohcci daidda maiddái, ja dat lea maid hui buorre. Ja de maid oaidnit ahte nu mahkáš dan sámegiela jahkeovttodahkii, das lea maiddái olu ohcci, 12. Dieđusge dasa sáhttit váldit olu eambbo maiddái. Nu ahte dieinna mii várra sáhttit bargat viidáseappot. Ja de lea árbediehtu, dasa lea maiddái čieža ohcci dál. Ja die lea maid dakkár mii maŋŋá de sáhttá viidáseappot bargat, ahte mii almmuhat de vel viidáseappot. Ja de lea de smávva fágat mat lea siskkobealde min prográmmaid, muhto daid birra mun in dás namut. Muhto obalohkái sáhttit leat oalle duhtavaččat dan ja dál vuosttaš, go eat mii leat dál vuos geahččan dan, man olu dat devdet go buohkat dan sisaváldin gáibádusaid, muhto die lea dat logut dál.